Iya, ada surat nih. Ada surat, Lebu. Senangnya Jenggo ini kubawakan ikan ini. Mimpi apa ku sedang ini, Jenggo? Jenggo! Jenggo! Assalamualaikum. Jenggo. Jenggo. Waalaikumsalam. Jam segini masih tidur aja lu. Ada mau ngomong, pernah tong logat. Baru satu minggu di Jakarta logat mi. Gara-gara kau mi itu tidak syuting ki minggu lalu. Iya kan? Sorry, sorry, sorry. Apa tuh, Baka? Dah. Iya tuh. Ikan bitte cantikna. Mana ko ambil? Hah? Mana kau ambil? Ih, baru-baru saya beli ini. Weh. Ini kau, ini kau. Ih, itu masa. Ini mau, ini mau, ini. Ngapa mi ini? Apa na makan ini? Cantik toh? Beh, cantik di'. Jenggo, butiran na makan ini toh? Ih, butiran. Kalau je'ne'. Kau pencarikan? Saya? Iya. Itu saya belikan ko. Teman deh, sama ki deh. Udah ketawa ki. Ada deh. Meh, sama ki. Ayo paeng. Jauh kah? Sini mi keliling-keliling ka. Simpan mi dulu nah. Ayo. Ayo mi. Assalamualaikum. Paket. Paket. Waalaikumsalam. Kita taruh mi di luar, Dek. Di mana? Di kursi ya. Warna apa, Om? Hijau ah. Oh, iye. Sudah mi. Iye, makasih nah. Mana mi tadi itu? Ih, dari Tettaku. Mana cari ini, Jenggo? Nggak tahu, capek mencari ini keliling, kalau je'ne' tidak ada. Weh, Jenggo. Dari mana ko? Sini ko dulu e. Apa lu bikin? Apa itu? Dah. Ini kiriman Tettaku. Dari mana? Woi. Iya, ada surat. Wih, ada surat, Lebu. Ada juga. Surat apa itu? Ada juga kerumunan. Surat dari Tetta, apa ini, Lebu? Iya. Iya, dari Tetta. Baca mi, baca mi. Teruntuk anakku Lebu tersayang. Iya, Tetta. Saya juga menyayangimu, Tetta. Teruntuk anakku Lebu tersayang. Iya. Setan ini. Kusayang ki juga, Tetta. Kau ji tidak na sayang ko Tettanu. Saya na sayang, ces. Yang jauh di mata tapi dekat di hati Tetta. Sama, Tetta. Kita selalu dekat di hatiku juga, Tetta. Lebu anakku. Iya, Tetta. Tettamu ini sudah tua. Iya, Tetta. Kau juga sudah berumur. Kata tua mau papai. Weh, sama tong ko tidak tua, kau berdua. Sama tua aja kita. Lanjut, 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 lanjut. Iya, baca lagi. Tettamu mau melihat kamu bahagia. Iya, Tetta, saya juga mau lihat ki bahagia. Dan Tetta juga mau ikut bahagia. Iya, Tetta. Sebenarnya Tetta ingin melihat kamu bahagia dan menikah, Nak. Deh, kodong Tetta, belum mau pa' menikah saya. Saya mau, Tetta. Kerjaan rong. Suruh tong Tettanu pa'bunting ko. Cari ko dulu kerja. Tapi sampai sekarang kau tidak ada tanda-tanda mau menikah. Masih mau ka rawat ki, Tetta. Tidak mau pa' kawin. Baca lagi, baca lagi. Anakku. Ya, Tetta. Weh. Bukan kau. Tetta Tomo, Tettaku itu. Mauna. Jikalau memang kamu belum ada niat untuk menikah, biar mi Janggo yang kukasih menikah dulu. Ih, tidak salah ji itu. Lagi, lagi. Tidak ada. Upa'na. Sorry, tidak ada. Ini sembarang. Jikalau kamu memang belum ada niat untuk menikah, tidak apa-apa. Tapi berusahalah nanti mencari seorang anak yang soleh. Iya, Tetta. Kan kucarikan ki yang cantik dan soleh. Nanti kucarikan ko. Seperti ikan bitte. Ih. Injo kai Bunga mo. Pecinta ikan bitte. Cuma doa yang bisa Tetta kirimkan dari kampung. Amin. Amin. Dan sedikit kiriman. Alhamdulillah. Baik Tetta. Na kirimkan ko. Bungkus ungu dan putih. Cocok ji. Bungkus putih dan putih. Cocok ji, cocok ji. Kantong ungu itu berisi gogoso'. Ada ji, ada ji gogoso', gogoso'. Dan sarung. Ada, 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 ada. Jangko lupa salat lima waktu. Iya, Tetta. Saya itu sering ja salat lima waktu. Ini ji berdua itu mangko. Ada deh, terlambat bangun selalu. Saya tidak ji, itu iya. Ya, ini mi. Dia mi paling anu, sering. Ada juga bungkusan putih itu. Iya. Untuk dua orang teman baikmu. Bunga sama Janggo. Alhamdulillah. Dengar kita, Tetta. Oi. Toh, dengar kita. Tahu aku tuh, itu simpan tong itu. Simpan tong, ya, nih. Isinya berupa, apa bacaan ini? Berupa apa? Isinya berupa, coklat ini kapang. Isinya berupa cacing beku. Oi. Oi. Dengar ji. Dengar ji. Dengar ji, sudah. Baca nih. Ulang, ulang, ulang. Dengar ki dulu, Pak. Dengar ki dulu, Pak. Berhenti dulu. Dengar ki. Itu kantong putih. Dengar ki dulu. Itu kantong putih. Isinya berupa cacing beku.